Waama diggona betote ogeet no addee dabbechina'ot. Kafi Televizhiinoche gorosh qannit hane na'on yecha giddet, hane na'on yabbe Tsiyoon Taaddele yawo geddem tane, tokki yagibot. Hane na'on no beshomona. Tophiye tijja beet baahire kelle echo wocho daniya hawotton bono qode qiiccon geddemmo boono tunon Boongi kateme qeejje mikire kechi shuune wulle na'o arichitetem. Mikire kexina'o boonosh beet giddommona ajendon kindi iishuunemmo bii tunon malletetete. Naasir Tamam qannayiton dabbimmoommo giddemmone. Baahire kello ikke showeechi ikkonomi shuuraaroch inde mooyonem. Baahire kellon muccet showeena'o boono ikkonomich baashtuniyanon boono diggittinocho buushaaro daniyachetem. Ebinchiinnimona Boongi kateme qeejje mikire kechi wulleena'ona tookka yagoon geddeton. Baahire kello no qaawiyemmo illa konichon Itophiya mulle 130 miliyoone Itophiya qello baahire kello no qaawiyemmo tonon shalligiye gibenehe. Ebin inna mona danebona immon wota and no Biltsigine Parti no taato bi hammi bet gommo gaawe gommo tonon, no dabba beto gaawe gommo tonon no dabba beton ella beton dego qamono dego chamma beto no beton. Ebich amone ikkinona echona shunona immona daamona samay ta biwa gaata oge gaawe gommone immone. Illa baare kello nooch qetto getone. Nooch qetto geto kellona qettona ikke maanone maammona bi gi beto bi kechi beto aronane illa kachano beto maatne goxa. Ebino kellone kuxe beto ebino bi qelle kuxo ogichi no aynikki beta hin mo and bitimo ogichi no imirkite. Ebi aafo roget domo Boonge no Asabe asho kiyo caani dewa arihon Asabe hach Boongeti Asabe caanit makino wa igi beto illat no ariyat mone. Ebi shera ali gommona beddit michit nabaallonane, no kishoche kechi beto. Ebi nabach mon wota nooch dewo echoch wuro no bete imme shalligon ta beto. Baahire kello geto nooch amone bi imme mo gati gaata meeti gaacone. Bi imme mo immo la kici immona illa aro sheqqoch gimo gooro bi daamem qodoch meeti gaaco imme beetona no ami gaata ikkinnono alla ana mittine bi dane quye xaa'one bi qelli illa no bare showona no daana beto Tophiyona no Tophiye betan bi gaocho ta bi giye showena'o beetete. Ebich arono quye shuuno, bi dane quye shuuno shuunehe immo tawana beete barochena gaaca gaaco meeti gaaca gaaco. Ambiche hume ambiche shiye kilometironi Ameriko okke bi showocheti waa'i hini tachone bi beega illa showo Hallito Yeri tunati godo showo beet moyo bulla tachone immoni shalligini halla no mucciyochena beeto. Bi qelli bare sheqwaro illa yitena'o ariyechina'o are bi ishomme mina'o booni shiyan tachan tabaana beetochena. Maache gi and no waane no gocha beeto beete, no fabriko shuune beeto beete, meeti giicena'o beetete. Ebarena'on maachichoch imi maachi wotta shuune beetena'on deewi nella asho bi tokke macco bi qayi beeto getone. Wulleena'o daakkona taato nabaalloon no muccet baahire kelloon wochiyoch bi geddi beet shuuraaro worgani motunoon biriheetem. Taato ashi mullon gaawuchi ariite getocheta. Ashi mullo aaf keppona eche beta womi keppeta hammit no baahire kello and echoch no wuro beete immo bi tijjo macco dambona bin bire gaachemmo bi lochi bemo bi echochona ogichi worgane bito. Ebe taate echone immone, degi shebgetemo and gooro ebine. And no beddet goroch echo no gabbaye. Ebino mashamona echona, echo mashamona echona aalle gaata bare mo be gaata immi daamo no ane. Ebi immi daamo aalle gaato macarashochena illa keppet asho bi kello hichet asho tuqqi kello qecho echache. Aakka halla no halla qaawe immi gato yoko cachonena halla echon deewit taaton galletone ibebetone noona tuna gaata. Ebecho aaf shatti geta shato baatun yaano mun halati ijja wota geta wondi tagetet bi qelli gaaca gaaco qaayi beeti beshbeshe illa bullito none Tophiye macco Tophiyecha iqiicce ibira mookki bi shawusho tichi Tophiye kiinoni quyoch meeti macco ibomoch beshi imaano are raggoche qonde raggoche kachit aate raggoche gaaro kechimmomoni beshbeshe maachi asheena'on tookki shuune ina kalla Tophiye dico taba diconan. Tophiye dico geto amalle monena iqihono beshi immi'i amalli and bedda nona woqqari beetina'ochi kishonane. Ebi no baahire kello iche'i chiroch no. Ebikatona maccon iibariyoch boono yechit yamono biriheete. Macco mikire kexo gebexo bet bet macco disherone getone. Lu'alawinete woqqoten oge oge age showechi kefitenya wuro biki bishoch beto wuron wottachi kotiyache. Ebich maccon no mikire kexone getone. Noo katame mikiroon getoon tenaba deshi beeti shiritte xuggena'o beetete, arooch noo balli balli naayina'o beetete. Noo ani achaa awuddo beete, ebi na'o beshaa ebi geto mikiree kechinoon. Mikiree geto wotta bullee booto bishaa cemmona noo katamo beeti balli shaashe maaccena'on danee getone. Taato ebi aaf illa meetti taateena'o Tophiyooch illa taatee teete, ebichee meeti qiiccoonoo geddi teete, wotta meeti qiicce raggoochoo gisheechoo shappiti mooyon halli besheeti gooro beete getone. Andin bahire kello gettee beeto Tophiyechoone, aaf illa nuharo baa shuunooch eboommi shuuno giimo qayon doyee madooch giimo qayon woyee gibon xiishaa ariyoono qajjemmo gaatona kiinoona kooraa koteto beete. Macco halla arii beet macco, arooche gaachee beet macco and beete getone. Xuurittinoon quyeet doyoona shiijjeroon ummiyo shiiche kotooche kottii shuuno qaammo tunoon Kafi guudeen deqqejjo arichiite. Gawaatti dubbiyo doommi moodeele shiiche kote doyee kexo guudeen deqqejjesh Doono Indaashaw Kabbadi danatoocha diiree shuuno kottite. Amanu'eel Hayili qannayitoon Amanu'eel Kinfi dabbimmomon giddeemmone. Diire xoobooche wochoon beshiti guudeen deqqejjechino Doono Indaashaw Kabbadi dicciti showina'o boono gaanon gaache iboono dicci naboo doyee xuurittinooch konjo boono immona tunoon tiiji'i taatoono showooch beeti doyee xuurittine iritoon biishooch shiiche qanni doyee kexooche kottee bi shuuniyeemmoch taato koti kaattoon dabbaa besheeti baajeete natooch guude daqqoona aarashabaatte moodeele batti kotte doyee kexina'o boono shuuniyoona areena'ocheeno ikko doommi batti kotti doyee kexo tunoon gettitone. And waa beshii shiijjereena'o ebi gaawe xuuree doyoon doyo boon ichi qaawii beeto tunoon taato gibenoona ebi aaf and noo waat doyoon tookkii beegimmona wodde mooyino gutta daggoocha boono dubbeeti noone beeto geta. Tookkii Tophiye boono amo qajjiti qoodooch gexerooch bare amaaraaco gedo noo gaawihe immona qidimiya andenya gettee beet mooyon yechoo noo gaawihe. Beet shalligoon yeshaan shuune xoommooch biyechit hinnoone beeto. Hagor wotta giishe begit gaata moodeelo tuneti noo boono daqqo ceechitina'on doyechinoon gaawuchi dojjo hakkeemminoon are doyee qiico gaawoto beeton gabbero beeton astemaaro ceenniton ciixere boono wottem xaa'o ceennit moodeelo tuneti gaawe aarashabaatte doyee kettino no guudooch neechono gaawe guttom aarashabaattona yechit shalligoone yaamo ichoto. Inde deqqejjechino waammooch doyechina'ochi maayon daakkaa bare qaawi miqiiceena'o doyee kexooch ceenneemmoch shuuniyo qaawiihe getona xiishitone. Shalligoo na'amo nariyaachete, timirtoon hirgire boono ammem hinno beegaata boono qellooch nalleftine shalligoone yecheete. Ciiro beddaana timirtooche kuxiyaachone immona gaawidaacho beddete bi shalligo beeti goodooch no bulliyoona noochi noochi dirshoon keyoona boonish maazachaayit mooyon gedo gaawihe. Yaggeet mooyo, kaache mooyo gaawitinoona gubbicho daakkeemmino beegaata dabbi daakko gaawihe. Dubbiyooch beeti bare gafena'och batti kotti doyee kexina'on gaamichooch gogoona shuuno qaawimmo tunoono gettitone. Shige timirte kexooch hamo tini yaan beeta hamire gaawida qobboono beddeem hinnoon hallaana'o geti gaata yaach ministero tuno hakkeet. Yaach paayileto tuno hakkii awuropilaano gasho hakkeet. Yaach bare xaa'ooch hamo hakkeet. Halla teknolooji bi qellich hini bedda bo waabeeti goodooch are teknoloojin yaach gaacheen busheeno tuno hakkeet. Nebich hin waabeeti busheena'on gaaweet gommana shiimee yesho gaawihe ekino. Guttino wotta hin moodeelo nooto hinna baane de mootoonone geta. Hinin beegichi hinichi daqqoona ubbe qabaroochoona eboommi doyee kettino gubbich gaameemminoono ebi shalli woree beet. Dubbiyeen deqqejjechino Doono Araagaw Hayili xoobooche naboo giddiiti ripoortoochena Gawaatti dubbiyo tunaa bi injeemmona beeti doyee kexina'ochi haddo ubba aaraa uucho baach tunoon shalligichiichi and ubbaa shichooch boono shaagon biriitone. Ebi emirikkimmi tumoon phixxaashe daqqooch beshiyooch ariyoona gallame shuuriyoona ummiiti shiijjeroon shakkiyooch beqqimmi kuxina'o boono kookaa kemmoochoo shalligichitone. Yeshet hanoona Kafi guudeen deqqejjesh Doono Indaashaw Kabbadi Geeshi dubbiyoocha 4 miliyoone birooch katinniti woxxoona gofiiti haasho moodeele shiiche kote doyee kexon diirii shuuno kottitone. Amanu'eel Hayili qannayito dabbimmomon giddeemmone. Indeqeejjechino doono Indaashaw Kabbadi diiree shafiroocha boobe shiit wochoocha daqqoon quyet doyee shagoon guudo konjo immii shuunee bibeemmoon gettichi ebin bekki mootta qaawim qiiceena onceecha diiriyooch beddit haashee moodeele batti kotti doyee kexo tunoon gettitoone. Kotteet shiijjeroon bii daqqoon quyet doyoona uumiyoona gaawe doya dojjee hinnoon hallee shuunoo kupphee bii kotteemmoch bulliyoonna bii qoodoon kechemmocho shalligichitoone. Tamarikko wolaajooch giddeeto bi teti gooroochi kexoochi echeen buusheenoon lallefeeno beyaayeeta yaach diccii boono waaga ta boono nihoon uppe minoone boono indeen uppe minoone geto taan uchoo waane taa gubbechi toote geezireesh silezi uppo gaawi yaache buushoona galletiyo gaawihe dojaano geti gaa nooch boono aree doyee minoon allo gaaye boono waammono wotta lallefeeno mandere gubbi boonooch yaacheemmooch wond getteet moyin onceechoona boono baahirin degoona timirte kexo boono yagi minoone hallo gaawiye geta. Dubbiyeen deqeejjechino doono Kaasaahun Gabri booqoodoona moodeele batti batti doyee kexo ceene hinnoona hakke iidiiriyoosh bii shago imirikkimmo tunoon tiijji doyee kexoosh beet irteena'on tiishoch gaache beet qiico michim daachon kobari beeto tunoon gettitoone. Dubbiyooch aara keejje doyee kexina'ooch doyechina'on maanjee shafiro kottoon gettit dubbiyeen deqeejjechino bare doyee kexina'oocho kottiyooch shuunee beeto tunoon arichitoone. Diiree shafirooch guuden taatee ceekkeechino doono Axinaafu Hayile, illeqeejjechino doono Dammellaash Nugusin daakka bare guudooch dubbiyoona daakki katamee qeejje taatoona paarti shuunee wulleena'o daniteete. Tacha kechit hukke naxe maace bo'o nalle kexina'o kephalon shuune mosh degoche dakkona maccona gibenet gaaco imo hakkimone gettete. Kafi guude ooge nalle kexo worafe kice nalle kexona ibariyona nallechina'och harichiyon immite Beeteleem Emir. Yaabechi hinde gabo nalle gaaco kaamona wullittinon xiishim hinnona daachechona tatet naxo ichemmoch tuniyone gettete. Kafi guude ooge nalle kechi pirezidaanteno doono Mengistu Kabbadi booqodona hukke sheerechi hinde gabo macce gaachittinon xiishiyoch bomono halle tukkoch tatet ibarciinni shafron xiishiyoch kaatto tunon gettitone. Nallechina'o are boono dhaammet arche toomo timootuniyona. Ebe nalla desh ne ikka asho hukko bi shuuna gete gaata, bi toomochi bi tiishe gete ga gondittine maaco immaye. Gondittine maaco imma gete gaata wotta. Hukke koba hukko, korco, uchoche ya uchoche, uchoche ara uchoche, ikoche ashiroche. Meddaine bibeto. Asho bishunni mon bi maacache momoch. Worafo, worafe nalle beero, bi kichite yabo bete, anach bono dami bet harichiyo, ebi yabon wotta, harichiyo dami desh bete, anach harichiyo damane nallechina'och dami, bono asho ibariyona, tookiyeesh, katinete tona, tacheti maaco bono momochene imma bet harichiyo getone, no imma beto, bishano dakkona wotta, ikka nallecho bishune toomoch, amo qawiye beto nona, nallecho bi shurayo shuunone, asho wodde qiina dana beta autunatoch, bari bara dawshona, bi dawshiyache momoch, hamara bomiyano tatat maaco, gibanikkimon, ma tatok ichi bet yamona, nallecho tatat maaco imi bet, gibanikkit maaco imi bet, ibet qoppet maaco imi bet, imi shalligooch, ebichando gibanikkit tatat maaco giban bono me momoch, ebin yeshe dami me mina one qana, shune yabo toomoch kono kotino, ebin dami bono shurare momochene no wocho no beshemo. Worafe nalle beere bosho harichiyona riforme daayirektereenona nallechino doono Afeworq Takile, tache tukke naxe maaci bo'e haddo 23/2 shabaattochi gaacon biritone. Harichiye qoodechina'o immiti qoyitoona, tache tukke maaci bo'o ibarcinon xiishiyoch ooge heenecho tunon gettiteete. Hini afi bo'o ubbe hukkeena'on naxe immi daqqo kichochena ubbinona tiqqetotoona. Barbare awajena'ono kiicito tuniyanon bekket beshe archet hukke shimbena'o toommoch bach. Daqo kechito bi tunona, ubbe hukkena'on kichito bi tuno qayona, iche bet hukkechina'och iche bet naxo keyagimo tunona, ubbinona tatona daggito tune bi qayona, wodde kirkicho be ina, iche bet naxeno wotta, hamara bo bi tunona. Ebin tachochina ikkoch dewoch, yaw federale taato qayo geddibe, biro geddibena and are naxe immi bo'oon wochinnoon aariyoona, naxe immi bo'o kullo keemo hizbaaro 23/2 shabaattoona kechit andire naxe immi bo'e toommoch hanach haricho dhamma beto. Ebi naxe immi bo'o and harichon dhammatoye gub shuunoch gijjemmona ubbe naxo immi shuunoon. Ta toona, daggi ta toona, shaahecho tunoon, ubbichona, keya giyano tunoon. Ubbi shuunoch shaahe maaco ubbi ona bi memmo tunoon. Iiqqo immi dobo tunoona. Baroota woraabbona kechit hukko naxe immi woraabbena'o beetete. Aafi hukke sheerocheno naxe immi bo'och kiciyaanena'o beetete. Eboshin and ikkochi kicito tunoona. Naxe immi bo'ochona kiciyaane na'o halla giyaane na'o begat noona. Naxe immi daqqe kichoon andiroona kichoch gaawchi qina boocho immite woraabbo betonooni no daneto. Ebi bo'e toommoch aafichona goomi hullo gutto 2006, 2006 ba kechit bo'oona goomimmona, andi bo'o demmo hukko halli beet na'o toommoch aarita giddeto. Aafi bo'och beet ikkikke shappe moyina'on ceechi igeta giddeto tunet gooroch gaawe bo'o tunooni and shiichaano ciinna beeto. Andi gooroch wotta no Tophiyoch beet ikonomi ciinnimona gijjo bikeme iiqqo hayloona giisheto gijjo waago muccet gooroch aaf iche beet naxo giisheto tunet gooroch eb gijje ogishoon bedda damba dici igeta, betele andinu gaaye hukkoona, gaaye hukko shuune beet na'o toommoch iche beet gijje naxo neshet moon ciinnimona, maano gijje gaache beet gijje ogishoon ciinnimona damba dici igeta yiille oyeche getana naxo ichemmo tunoon gaawchi birita giddet bo'oone. Aafi bo'o 10 naxo aaf yagito tunet gooroch wodde tache beddi moyina'o beetete. Hinin gin ullo keemo 2007 shuunoch no geemmona gaawe daacho kober yemmon immi gaboone tawan beeto. Manjoona maccoona gibenet diggittine goroon gufiyo qaawummo tuno gettetem. Federaale Poolise Koomishinoona qannit harichiyo Boongi Katamoocha icho kottite Taaddasa Woldesenbet. Harche xooboch qeche yibbaaton geddit qaab bi gime Tophiye maccena'ochi woraafe mikkire kechi inde yaa anene no ooget doono Wondimo Kurti. Kitaamtoche kotti showe daqqoch beddaha diggittino xiisheemmoch diggittine kuxina'ochi heeno oogeto tunoon shalligichoona. Harchioche danem yeyena'ona daakke iiqqoon uumiyona. No showe andi bikottet diggittine shuunena'on kuphiyona. Noochi ji'o istiraatejike iiqqoon tate hinnoch deewo qaawi heetone. Kuphona maccona shuchet diggittine goroon kociyona. Woraafoche beshe showe diggittine quye toommoch no qoodon keyo qaawi heetino wotta. Woraafe diggittine beere hille wulleno doono Habtaamu Alemne. Yeshiyona no wocho manjo, no gabo gabinone it doono Habtaami. No wochon qaawe mihinnona digenona. Showe diggittino xiisheemmoch kuphe diggittine goroon hallo qaawi heetone. Harchiye mina'och iche beet harchiyo deshi beet ubbe kocena'och kindeemmo tunetoch. Kuphet kaattona dabbona qaawet ariyon yeshona deshi beet na'och harchiyo imo qaawi heetino wotta. Woraafe Poolise Koomishine Koomishinereno Dokter Kaasina. Ji'o istiraatejiyaawe kusmenon andiret qumenocha immi yaabe shalligona qannit harchiye sanado Itophiye Poolise Koomishinoch sheerona iberciinni mooshe yaabe ulleno Dege Koomishiner Faasil Ashaagirna giddeta ihaatiyo giibeete. Qindiroona yeshe bekke beet irteena'on biichi qanna ciinnim kuxo konjo immi shuuneemmoch qoyton immit macce kuxina'o echeteete. Kafugu deeggi xoona investimente yaabo biqoodoona irtoon biishoch shuune bibeemu gettete Balacho Zallaqe. Andi gooroch bekke beet beema xoona yeshiita qindire gattoocha bekke beet irteena'o biichemmo kabshiishe televizhine aadoch yego geddit qoyte immechina'o echeteete. Nadaaje woyna naafxeena'ochi aadona tokki beet mooyo. No dubbiyo guudoche 34 kiilo meetirone. Ebiye maach wotta ooget wodde maccoo beetone, wodde kaameelech maccoo beet xaa'oone, andi no qindiroon danoch geeshi dubbiyoch hammehon, Boonga waahon, guttara gottambe beeti dubbiyoone geton. Ebich, no wotta no dubbiye daggooch beeti gaannechina'on qephoona, boonochi qaatoon qepho tuniyoona, noochi qindire aado qechebe ichebe ana echo giddito noone getone dubbiye daqqoona. Dubbiye daqqoona ibshalliga akaabinona maaca ana guudo gidditon guudo wotta ciinni muxun tokkire echereesh noochi qindire aado gofiyemoch daaggo bimmemmoch wodde gooroon echa yogito noone, guude taato galletiyan obeshi hachemomon, ebi no dubbiyoch ebom irteen obemotunun digenetone geton. Wohi guudoche woho no tunoon, wotta wodde gaannecho beeto tunoon, wodde kaameelo beeto tunoon, no guude taateena'o boonoshi digeneti mooyina'o beetete tunaballi gin, ebin wotta gooroona nooch daaggo bichemmomoyich, kuphii hamoyich, ando dubbiye shigoona, wocho beshiyaabe noona wotta dubbiye daqqoona gaannechooch qaawe beeti shawoon biichi istaandardoon weet kaattomona, shawoon beshiyemmo noone dubbiye kaattoona no yibbaateti mooyina'o beetete, eboshi mooyina'o taate gaata wotta, wondi gette taate beetomon, ikkinno sheeraalli giixo wodda beeto amoche qindire toommooche geton. No dubbiye daqqoona wodde sheeraallo giixa beeti qindireena'on yecheetona'one yecha higgo bechitona'one, sheerooch bechaana'o sheeroona echeetina'o beetete, boonoshichi nibretoona worase ina taate gaazenooch bedda giitina'o beetete. Ebi wodde ebi shuuna beeto amoche, nooch qindire aado aallona tunoon no xiisha'a ciinnim xon tokka no yibbaata beet mooyina'o wotta boono taatemmomoyich, koonjoma shuune beete ibeeti shalligoone ta waana beeto galleto. Aroochan maaddeyon neechooch eche beet asheena'o beetete. Ebicho guude taato tuna ba bare ciinnimmi kuxo. Ebe bo mirteena obexa'o ciinni daaggi bimmo gaata, daaggo iche geteena, neeche mashinoon neechi geteena. Ebe bo mirtoon biichaanommo gaata, no macco, aro cooke beet gaacooran beede, no macco danehe ibeeti shalligoone no waana beeto. Qindiro woyina naafxo ikkikke kaallon waaqi maaddeyo geecha aalla geta baache beet mooyina'o beetete. Efirteena'on tune gaata taato koonjo miqi bi dabbi beetina'o beetete. Tune taana gaannecho, bulliyon tune gaata, taate asheeno tuneqqi ibaareqqi, maccee iritoon taartoone bi geti gaata. Macco wotta taate asheeno tuneqqi, taato yullebe yulloon, taachoneeqqi bi googe gaata, biichaache mirto aalloone. Tunetaanoona, wodde noochi baajaajeena'o, mootoreena'o beetete. Ebi gin, kateme qeejjeera goochi boon beeta. Tunetaanoona, chirichaaro wey nooch, digexero daammi ina 12 kiilo meetiro gub kemmi beeta asheeno beennoon. Eba asheeno wotta tukreto immaana, guyicho immaano wotta wa guudoche yechi boonamme kaatto beete geton. Gin, ebi axgaaboone getotoonoon. Beeti maaddeena'o toommooch, ando kateme qeejjoon tokka yesha'a no shuune gaata, higge woxxe sheeraal giixe beet asheena'on, wokkiyoon hakkiyoon gaacheech macceena'ona, wodde gaaco immemmoone gin, benziloona naafxeena toommooch, koonjo immaa no shuune gaata, maccechi iritoo biichemmoone be shalligoone gin. Ebi qindire gattoocha bekke beeti iritoon biishooch shuune bi beeto tunoon Kafe Guude giixoona investmente hille wulleenona, investmente shuune wulleeno doono Habtaamu Gebresillaase gettiyoone. Qindiro waammona tachi'i giijiyo qaawiye. Wotta keche bi yecimmona tachi'ina, ambiche liitro keche hanaach, yaach wotta ambichooche no tiye kottemmo ibeeton, gaabchi shiti qeeji yaach 24 saato qechi'ina, sheeroon bo'oon dabbi bi hammemmoyich, dabbo gedoochena beeti mooyo, ando shapo beeti qoolooch, ebin gubbi kubbi no hammemmi hinnoone, geta kaatto koteti xooboona ibeeti mooyona beeto aroon tookki yeshe ina. Ikke ikke beshe beshe ina barmeloona kitte beeti qindirooch gatiyoona yeshe tii beeti ayneena'o beetete. Eba ayneena'on wotta gubbi gogoona no biishibe no hammemmi hinnooch, woy gogoomna waanje no shuunemmi hinnooch koteti gamni kaatto, koteti xooboona ibeeti mooyona taano. Macceena'ochi gaachettinon xiishiyooch hallo shittoona caappi kimo immi shalligeena'on yechi shuuno qaawihe getteetem. Woraafe Biltsiginne Paartichi genni kooce koore kexo 200 birro ta indeecha immi shuuraarikkoona gaannon kice xooboon Boongi katamoocha geddite. Woraafe Biltsiginne Paarti gatte koore kexooche danetaanon Biruktaawit Birhaane. Woraafe Biltsiginne Paarti genneena'ochi qooshe koore kechi wulleeno genne Sebile Tsegga Ayyel gettitomon guttinne guude genneena'ochi gaachittinon xiishooch koteeti kaattoona wodde shuuneena'o shuuneto tunoon gettitone. Genneena'ochi qoosho daakke shalligoon timo tuniyoona bulli daaqqe Biltsiginnon xiishooch koteeti yaamon tooco eeqanna wodde daachena kobereto tunoon tijjitone. Genneena'ochi heeno gaachittinoona doye xurittinon xiishooch iiwoona gallaame degoona bare bare gatteena'ona ooge heenechina'o tunoon biritone. Andi beddaha genneena'ochi qooshe ibaaroona daneti daacheena'ochi iiqqoon gaachoona andire shalligoona koonjoona shuuno qayemmo tunoon gettitone. Woraafooch beeti gaannon tatoona gaachoona iqqaal indeena'och shuune malloon qechoona boono gaachittinon xiisho qaawihe ichi ibaaroona ikonomi gaachittinon xiishooch koonjoona shuuno bulli waane quyehe iitone. Gaanne kice shuuno daachecho tunooch daqqi daqqoona beeti genneena'ochi koocoona qoodesh kuxina'o koonjoona shuunemmo shalligichitone. Oogeeti no aadee dabbechina'ot, Kafi Telebizhinooche gooroosh qanniti haaneena'o eboshin shaahiyete. Haaneena'on Ye'ababe Tsiyoon Taaddel yabo beddeti. Bare no aadee qannayeena'o dabbeemina'one, ittish beet beetooch gallaam yaago.